Sakantiko mikchaksoa angni gital video-ona. Da·alde chawari rimgipachi re·baeming bijak songenga. Na·simang video-ko namnikgenchim like ka·e subscribe ka·e dakchakatbo. Hai da·o an·ching joljol nie ra·angna. Jalko rong mikmik ka·e mo. Ben·angjokma, ja·k songode. Matchu ja·tong tal to·kenga iamangde. Wai, kalik watchona chin·a kan. Kalik ramachina kanbo. Kalik. Kalik dongenga. Song be·en to·kengama. क्या बोला? हमको देखा ना। Name chun chun ia tokbo. मैं पकड़ के लाया। Jara pura pujama, bro. Iaba? Iaba kan apsan. Iaba puja, iaba puna nambatjok. Ga subase songenga ga. Namjokma ira. Aganen pura. Namjokma namkujama? Namkuja wa·ana. Bijak satte ka·e na·wa. Ya, kuat ya, benar. Depanteni ming. Akan uru isa stick apa dah benar. Chingni, chingni sobokni ming thanas kena bini depanteni parang. Thanas ko dah apa sa? Ia namchat de somat tingana ia. Ia Meghalayani manderangde betul kali ia na de. Thamchi dong, thamchi. Boning ama jak songpa·e ama. Ai, gongge songtokbo boning mangana.